¿Qué tal si llaman? No, no, creo que ya. Machi, ¿saben quién es? Machi. ¿No está sonando? No. No suena. ¿Sabe quién es? No está sonando. No, no suena. Apágalo, pues, saca el chip, saca el chip. A ver. ¿Qué tal si ese muchacho es el dueño? Oh, toma, bien, bien, bien. Lo vas a vender para tus 15 años. A ver. Guárdelo, ¿qué tal si es ese muchacho? Ve. Hay un muchacho ahí, ve, hay un muchacho ahí, ve. ¡Don Mundo! Mija, saca un poco el agua de tus cosas. ¡Mama Mundo! Machi. Tonh, tonh. Papi, esa bota que compró, ¿cómo hace? Mija, si eso uso yo cuando limpio su popó de los pollos. Vamos a ver, está sudando. Pero dijo usted que compró. Vamos, hay un palo allá, vamos a descansar, a ver. Vamos, vamos. Ay, cosa higiénica, nene, coche. ¡Qué guau! Te pasas de coche, mija, no lavas nada tu pie. Mucho dinero este. ¡Mundo! Ah, ya. Ay, ay, ix mula, mira, mira. ¡Don Mundo! Ay, su mula. Oigan, mira. Sí, dice. Ah, molino ch'en. Pulpero ix tu', lanhan yek'toj, escape ya. Chajo. Ojalá que lo compre él, mija, ojalá que lo compre él. En que mira, ah, cannabis. Uy, Dios mío, chita mi, uy. Coche, el tos, cae un motazo. Chito, ah, alguien chanta. Yohani ayto komaceta. Mija, anda, déjalo ahí en ese palo, ve. Lo vas a venir a traer. Si querés fiesta, ponés de parte. Almas, baja tu... Mira tu calzón. Caso, ¿qué está el cano? Ay, no. Mach chu, ay hanik'to. Ah, te baja la... Cabrón. ¡Wala la chica! ¡Ay, ay, ay! ¡Ay, mamaíta linda! Ay, qué tal. Así, así, así. ¡Ay, mamá! ¡Pap! ¡Mija! Por fregar lo hizo mi papá. No, mija, no, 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 no. ¡Tzet, quinchian! Dios mío. Ayúdame, mamá. ¡Ay, mija! ¡Ay, mamá! ¡Ay, mamá! ¡Por fregar lo hizo él! No llores, mija, no vas a llorar. Por fregar lo está haciendo nomás. Tonh xin, hombre. Ya sigue teniendo llanta, tú chiquito. Maceta, Juan. Maceta. Coco, canete, culantro. Culantro. Telan. Uy, cólico, haxinho. Mija, muévase un poco, mija. Agarra aquí, ve, mamá. Agarra aquí, ve, mam. Mira cómo me dejaste, ve. Sí, mira cómo me hizo usted también. Ni coraje, ni cólico, cochina. A ver, mamá. Mira, ya está. Tonh, spopo, ya, no. Ya' ayto, ya' ayto. ¿Cómo te la uno, no? Ay, te encuerdas. Apúrese, mam. Tonh, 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 ya. Ah, yo te digo una vida ahí. Tonh. No, medio mudo, che, machi. Ah, la gran chucha, cómo me he olvidado, ese es mi papá. Machoj. En vez de esto, chenen. Almas, estás loco, la güey. Almas, se echa loco a la yeye. Tawer xin, tawer. Cabrón. Ah, pero fiesta, fiesta quiere la gente. Sí, hanik' chachoko nio poco, sí. Machoj, sí. Haka' xin tiya wa' winhan, mach chawila tato ay hinmunilan. Yinh tik'a ichu wakax tu' ayachk'oj. Ta mach chi watx'i no' an, tzet xin chu chu hini hune' komelyu. To yu wakax ti' xin chu hinmelyuhan. Almas, xwala' xawali. Kaxto kaita no tawa' ya' kaxpaxkoj yinh oxan no'. Ay, como ha' tu' negocio ti', ha' tu' negocio ti', wixal. To ta mach hunuj kanh munil ti', mach b'ay chitit melyu. Negocio, tom negocio, tom ha' no' choko pok, nino kosi. Ay, ajá, mach chal hak'ul chinloq' no', te si'an tato xhtonoj ti' paxkanoj si'al tawil. Elanh, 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 elanh. Amanh ya', pap. Elanh, elanh, elanh. Amanh ya', pap. To ilk'anila xwala', ay no' wanla. Pap, kam chawil we' okoj nino yinh hawi' tato, tato i ursu. Almas, bendito con lo que pasó. To chute komelyu, ta mach xa komelyu yinh no' wakax. Okoj yinh hawi', wixal. Ay, kochanchu no' la. Hanik', haxa spopal no' xwakojan. Ya' hilb'e nino tato i kochanchu chu okoj yinh hawi'. Mam, ila' hune' tina teja ancha chinwil ninan, tato k'ul yok no'. To lo que pasó, una tej nancho. To lo que pasó. Elanh, sí. Te vas pa allá, te venís pa acá, te vas pa allá, te venís pa acá. Oh. Ilk'anila, kaw k'ulch'an, kaw k'ulch'an. Kaw xa okoj yinh hawi'. Ay, ay. Ah, sí, sí. Vete, vete, vete. ¿Dónde, pap? Aquí, aquí. Ahí es. Ahí es. ¡Don Mundo! Almas, aquí vive mi. Don Mundo. Están llamando, ¿qué será que pepenaste? Ay, contesta. Ay, con hanwi man xi. Almas. Techualan. Techualan. Aquí está. Bueno. Es que marcó usted el número equivocado. No, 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 se equivocó de número. Sí. Somos... ¿Dónde quiere llamar? ¿Dónde quiere llamar? No, ¿dónde quiere llamar? ¿Dónde quiere llamar? Disculpe. Ay, fíjese que está equivocada, señor. Somos de la capital. Aquí está llamando Antigua Guatemala. No, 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 está equivocada. No, no, no hemos pepenado ni un celular. Disculpe, es que soy abogada, ahorita tengo unos clientes, no moleste. Sí, sí. ¿Quién era, mam? Acuérdate, te dije yo que sacaras el chip de esta chatarra. ¡Don Mundo! Don Mundo. Ay, ni agua. Ay hune', wixal, ay hune'. Ah, telan xawute, haxa walta inkorpas kan, wixal. Telan mi sk'ul yilni. Kuchay mak chawi. Kuchay mak chawi, mi amor. Toj hinwila', ah. As ila', mi amor. Toj wachinh hanik'an. Alija. Ah, ay ti' b'ay ya' tu' la. As ila'. Sin saya kaw pobre. Ah, ayachk'oj, wuxhtaj. Ya' tu'. Ay, pax mi koche yeb'anilta tawetan, hombre. Ay, mach chu ti' k'ul peante, pulta ti' wanal kami. Kaw ay mi ch'ek' kolo yu xin. Ya' tan. Chawil tu'. Persiana. Ay, este portón. Ha' te' ti', ha' te' ti', chalo automático alto. Kolo top, ex-okanh, ex-okanh. Tzet chu xawute, ay melyu. Ay, chinxiwa. Mami. Okanhwej, Juana, okanhwej. Salude, salude, mija, no sea mudo. Mundo, Mundo. Kamat. Don Mundo. Kamat, suak. ¿Qué onda, don Mundo? Buenas tardes, don Mundo, se dice. Buenas tardes, don Mundo. Ay, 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 chamo. Nana, wal ni, mach kaw chyab'e kastiyan, Ab'xub'al nhe. ¿Qué dice? ¿Qué dice? Que no entiende el castilla, solo xub'al, solo xub'al. Solo. Esto te lo voy a... Que hable, que hable mi papá. Que hable. Es el más indio. Don Mundo. Salado. Okanhweh, okanhweh. Kaw ay paxo no' chiyo la. Ay, kami, aquí sola la wixal la. To hani, xhi tiko alo malan. Le, tanh ay no' tu' wakax. Mach wakani, matzet ti' la. Mach ch'oni, matzet ti', mamin. Machoj wana, machoj. Ay, matzet el wixal. Ni ti' la. Mata hona, tu' chawila, hona. Está caro, mam, caso tiene pisto mi papá. An mach wakani, ni yorki dia ya' ul ni. Ay paxo ti' buscar. Ay, mama, pero no tenemos dinero. Kak' echem ya' mam ti'. Ay, ya, xinchah ma wixal la. Wakax wale an. Ay hun, ek'to no' wakax yib'anh wojan. Watx'e la, comportar hab'a. Al coche b'ani tu' at. Ya, okojonh an ya. Ay, otanh, otanh. Amb'e ti', chonh kana. Ay, chonh chonh kok torta silb'il to alfombra. Ach'ihonh ni ch'en meb'a, ach'ihonh ni ch'en meb'a. Ay ta ch'en yul nha tu', yalen tz'onh ni no' ke b'ia kok'atanh to, ay ti' ya' mach kok'atanh. Yab'en ni ko chi chik pobres kok'atanh. Xahan silan mach kok'atanh ti', to xhi. Wa, yo pech'o ni silan kan dix man yo ya. Ya, yuch'an tiyoxh, tiyoxh. Ya, kaw tz'al ni hakutz'in, hombre, kaw. Ta kaw tzento ay ti' an, ya xhwete hakutz'in ti' an. Machoj, hombre, es un decir, respetar al... Es un decir, momento, es un decir. Kaw tz'al ni hakutz'in, mamin. Ay, sa mi' wixal xo an. Wixal xo an, wixal xo ti' an. Ya, kaw kanto. Hak'a tu' hean. Ma to costumbre. Costumbre nixhtej xo heb' ixa ti' an. Ah, ya, melyu, melyu. Haki nan, chanin to ti' a paxo no' nixhtej, wech aylo kan. Kila. Oye, ya. La, xhwax naj kila tele hawixal? Iya, naj hawila la. Ah, iya. Ay, ya ni leh, ta tan ni leh, te chalan, mi amor. No, mi amor. Os kochi ya mama, kila naj ta. Akan, weh, mach chawa. Ah, iya, naj hawila. Mach chawa, caso mam Mundo, tayo ni ko niman coche b'an la. Ah, ho', sok anhe yixal paxo te tan ay me chek lan wakan ka, ye, ye. Hasta ilech ke te ay ke akolaste. An maxto wala diamanto. Hala, to, hala, hawet, hala. Hawet, kot. Mama, hoy yo me quedo con el señor. Tiene el pisto. Mula, te decís, pues, mija. ¿Qué querés hacer? ¿Qué, pues, querés hacer? ¿Qué pensaste? ¿Qué pensaste? Hoy yo me quedo. Respetá un poco, la patoja. Van a hablar los adultos. Bueno, sí. A respetar. Dejá que los adúlteros hablen, mija. No, no te metas. Digo. Al xinta wet, tu'. Ya, watut to, ya, diga, gusta. Decir, niman, niman chawuta, olwina. Te gusta. Pisyanh, nan, pisyanh la. Toma, vamos a, toma. Pero ay lugar ti' la. Vete, vete, mi amor. Mati, mati. Pisi, ¿qué tal? Bota ya, mañoso, ¿verdad? Ponzoñoso, sátiro. Uy, wakax ina wali ka wota. Este. Chawa' nimank'ulal jinh an, mam Mundo. Te chiwana. Tu' ya ni niman necesidad kan ti' ka. Mach ka kech malan huna kamikal. Media muda. To ay xo ni ti' la, es cumpleaños xo, he, tzenin hal ni ya to. Oxeb' tx'anhelal nixhtej ko... Dejá, mija, media muda, estoy hablando, respetá. Ay oxeb' tx'anhelal nixhtej kokape, palanta. Chawi ko, ho', dejan ta hawalo, on se ko suni xo la huiste. Ah, hab'e wech, ikta portería. Ya, watx'a, xo ni ich universidad ti', watx'a. Te tiyo wana, te tiyo nina wunin. Xima wil ni. Ya. Tom ha hab'il, to cumpleaños. Ay, ki kaw to sub'a silinh k'ulan xhawalni. To hakati, kati to, toxh kana tato kamikal xejinh xhawalni, ya. Machoj, an tam tz'ajalil ta tu', tz'ajlom yekoj. Toxh kek tinanh pax cumpleaños, ya. Oxeb'xa hab'il xo 15, ya. Otak ti' ya max ch'en melyu. Mija, comportate. Ilnino, tercer su cumple xo. Kuxan tu', kuxan tu' ti' ya che chewana tato, ay ni no' te che chonh to kachini, lanhi nani no' in. An mas chawa' disculpar ni no' tu'. Ya. ¿Te vas a comportar o qué querés? Toma. Ayto, ayto. Toda la vida así sos. Niman chute hak'ul, ak'ti', ak'ti', kokoy ni huna la el ti' an. Aku, aku. Oh, ni. Ta, ta, ta. Seguís comportándote con chawa. Hasta ta chuy, te chi aponh la selinh. Ch'ojlal eni huni nixh pitzk'ay, tz'unto yax personal xhti', yutz' lavadero al pila la. Xulan, xu, xu. Ay, tanh yu xin. Ay, doña, ya, xo. Hak'a hex maxhte familia tu'. Ay, machoj. Ay ta ina pila. Max tu' xa pensar. Tay ratal, xlaw yab'il xo. Ay ta. Hak'a te no' chiyo ya, ti' ach titinh no' icham ta yab'il. Ko max ke hun hex, hun kanala matoko, ay ko xo. Machoj, mach. Tzet xhali yab'il tu', ho', ho'. Ho'. Antiguo, antiguo. Ah, kan. Tewak. Sí, kan ya' tu', machoj. Ah, matzet familia tu'. To matzet. Mach. To matzet xhawa' pensar familia. Mach tonan. Nixe honh tu'an. Ho', ko chanto sola, chanto ni. Cagas tú. Akina. Chala tu', mamón. Tato kami sah watis. A ver, xhawa' pensar hune' tu'. Está, wak'a chutekan, está bien, mi amor. Con la Angelina, mama tu' ya' Danny Trejo. Sawen pax. Hab' chawute. Taj yel chal. Tzet chute ya' hinya'. Ah, naj tzet ya'. Ah, sa jingo, güey, dingo tian. Tet su cara, güey. Nan. Ha'. Ala, balu, rot. Su cara yel chal kan, ¿no? To ko chanto tzet. Tzet chonto tu'. Ay, púchica. Ya va a estar llorando otra vez mi papá. Nah, wixhtaj. Haka' tu'. Haka' tu'. Ánimas bendito, naj icham Wicha Milán. Ay necesidad, vos. Mi amor, inhala. Ijawan mata win. Exhala. Ijawan mata win. Inhala, exhala. Ijawan ya. Inhala, axila. Sha, sha. Inhala, axila. Sha, sha. Situ todo. Simi ta chawini gotol tu'an tu'. Chawa' comportar hinfamilia tu', bola de indios sabota, ¿ha? Ah, sí. Uno me kasih pay teka. Isan di kochumni xa indio xhi ya'. Ya, ta chawoche chawiq'oj. Ah, xhwiq'oj an, wixhtaj, tato, tato. Hanta mi chawa' kuin chanti naj. Chawil mi chik'ana', como walnihan, ay ch'en melyu, como haka' yalni naj wes, pisto como arroz. Ya, hunti' mam, si tu' xa. Si tu' xa hunti'. Ah, si tu' xa xin, wixhtaj. Koq'an hunuj. ¿Ha? 40 hinchanah. 40. 40 mil hinchah. Ultika, wixhtaj. Echma, mi amor. 50. Haxkami wohtajan. Wohtajan hanecesidad. Machoj to, mataj hak'a to. Ah, chocolate. Ma, este, kok'ul, ak'al telanh te' hinsitio, xa ay sb'elal, ay ha', ay txulub'al, ayk'oxa luz, ayxa asfalto, ayxa hune' hospital skawilal. Hanta kaw k'ul. Hanta naj, 80 mil hinchah. 80 mil. Chik'a wiq'ojan, haxkami sunil tzet chinloq' hayinti'an, walnihan, haxkami walnihan ay ch'en melyu. Haka' yalni naj wes tu', hay pisto como arroz, xhi naj. Ho'. Chawa' ch'en 80 tu'. Chawalte naj xin. Haxkami tzanti ya' te chul halte la wet an, sunil chinloq'an. 80. Ho', to k'ul kawal, k'ul to. K'ul ka to xhwana, viaja, viaja, xhwate wanil tamataj, mak xhwate to, k'ul ti'a paxtoj. Hanta chawa' xin. Amono 50 ta xhwa' kuin to tan. Ho'. 60. Aku. 40, mi amor. Mato ay 40 tu'. Haka' yalni bisa dan la. 50. 40. Toka tu' ko sapa hink'ul ti'an. Y bueno hinan, wixhtaj, xhwa'kan itu ti'an. Que hab' ulta ch'en melyu. 50 hinchahan. Machoj. 10 hinchahan. 10. Ah, xhwi'an, wixhtaj. Qué bonito. Sí. Chasujkan tu'. Hanta 30 tu'. Hach chal to 30 tu'. Selah 10. Ila ta chawute hawet. Hawet. Haxkami wohtajan necesidad ti' yinh quinceañera me chofiko yo. Ya, wixhtaj, 30 yinh mi xhwa' hinchanh tu'an. 30 yinh chawa'kan tu', sunil chasujkan tu'. Ho'. Ay, ya. Ya, entonces 30 ka chawa' hayi sio sebal angin. Hab' hinmelyu. Ho'. 30 mil por todo. Barato lo vendió el medio mundo. Más de tres que mira. Ay, es mucho dinero, 30 mil. Setnan. Hab' ulte hin 10 mil tu'. Saca todo, cho yib' kano wet an, cash, cash, el naj ti' ch'en melyu. Cash, cash. Y mira, chan, chan. Mataj ya chan. Mach hinchahan, wixhtaj, mach. Tonhwej, tonhwej. Haxkami walnihan, sunil xa tzet chinloq'an. Sunil ch'en, te' palom tolanh tilanh xa xhwiq'ojan. ¿Hawet ch'en? Wet ch'en tu'an, maka tzet an ti'a tzet chinloq'an. Hawet chab'e chi palana yul b'eh chi waj ti'. Wet ch'en an, ayxa pax sllanta hinloq' yu tu'an, xhwi' hun hincarro, walnihan. Ho', xhi naj, ay llanta tu', kila yunh an. Kila, ho', ayxa llanta. Tonh kila xin, tonh kila. Tonh kila llanta tu'. Haka' chi yu ch'en ahi. Tonh kila. Llanta. Mat, llanta tu', tonh, tonh, tonh. Ah, tonh, tonh. Me, tonh, tonh. Ya, tu' komach. Ta chintopax hinino, ta wenhan, mi amor, pues, ta hulik. Wila an. Chinto hin xa la. Mira, botas ya, mi amor. Xin chawilni b'ay ch'okoj komelyu. Chawit amor, mi amor. Ah, machoj chukil, mach chu yatokan. Ya, to pues, ta tzet ay como tu' hayti'. Ma, tzet noh tu'. Ha, kaw xhiti. Hab' woko yala que ana xhawala xin hab'. Hijo, xin chinto kantoj. Como chanilo kosila. Ay, chinto hawet xin. Ay ku sanchok no' kote. Tonh, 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 tonh.